Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamak temu, selamak jupo belako bagi saudaro-saudari deh. Sobak andai hok duduk jauh deh, duduk dekak tu deh. Ucapke selamak jupo, selamak temu belako, selaguh selamak tengoh hari deh. Harak-harape tu daripado sayo tu deh. Semoga sobak ado duk sia, duk mano sajo berado tu deh. Duk wak gapo, duk sajo ko gano tu deh. Harape daripado sayo tu, semoga sihak-sihak selalu belako deh. Oh, banyok hari tu deh jadi tak temu deh, tak jupo deh. Maklum lah deh. Tak leh bertemu banyok hari lah, lebih kure ya, 2 minggu deh, lebih kure gitulah. Buak jadi ado masaloh sikik lah, gitu mo lah deh. Oh, masaloh gapo? Minda, minda. Minda kito tak sihak. Sebuk kato minda tak sihak tu gak deh. Kat mano lah. Minda tak sihak sakni gak, buak wi, apo ni, minda kito terharu. Oh, sebuk kato terharu gak, supo ore bercerito pulok deh. Minda apo ni? Minda terharu, hatiku merinduimu. Aduh, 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 aduh. Geboh, geboh, geboh. Turuk, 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 turuk. Keno buoh-buoh lagu tu. Tapi tak sedak sayo lah. Bau ngajo bagi lagu tu. Deh, minda kito sakni terharu, sakni, ya mari masaloh lah deh. Ya serabuk ke kok ano tu, lebih kure ya. Deh, minda kito terharu kan ya, serabuk kan. Buak wi apo ni, kaki tange kito jadi lemoh belako. Raso-raso kito lemoh belako. Lebih-lebih lagi gak deh, bating kito gak, Allah, lemoh sehabih-habih-habih lemoh nyo. Tak bergenyoh, tak leh nok wak po, wak tu, wak ni, tak leh lah. Nok semaye pun begitu, semaye gitu lah deh. Hok hijau tu lah nah. Tu lemoh lagu tu lah lebih kure ya. Jadi sakik ya sakni tu. Lebih-lebih lagi deh lemoh sakni, tido male. Apo kato deh, bade lemoh, tindih dah tu. Teruk-teruk sajo jadi. Gitulah deh. Patoh duo kato tu deh. Batuk sikik. Hari ni tu nok kecek sikik lah. Sebelum ado tu nok kecek deh, apo ni, terimo kasih lah bagi yang mano duk kok tiktan doh tu deh belako deh, napok meningkak naik dah tu. Meningkak naik dah tu. Walaupun tak banyok tu rezeki dah tu daripado sayo tu deh. Allah, terimo kasih belako tu. Terimo kasih belako. Gitulah deh. Sapo buak baik tu percayolah deh, ake dibalah baik. Gitulah. Lepah ni kito masuk pado ruange kecek lah, ruange buoh temu buoh kito bersamo hari ni tu. Takdok nok kecek hal tabir mimpi tu hari ni tu deh. Nok kecek isu. Isu hangak tepak kito duk tengoh panah-panah lo ni tu. Deh. Duk jadi lo ni tu. Nok kecek hal tu. Isu gapo tu? Ya mari ya, hal ni ya, hal belaleh kito duk beramai deh. Hal belaleh, belaleh kito lah deh. Duk sakuk tu deh. Lepah tu mari tapau atah dah tu. Meme semuo lah, banyok-banyok kampung tu kan duk kecek doh hal ni tu. Lepah tu sayo nok kecek gini, sayo nok nanyo lah kito ore awe ni, ore tak reti nak ni tu. Neh, hok baru-baru ni, hok duk jadi, yang kito napok seperti mano kato babo yang sepanjang kito tu, babo kito tu deh. Yang amak terhormak kito, ore kito saye, kito kasih tu. Hok tu babo jugo sore tu, babo ore kito jugo. Babo gapo tu, doktor apo? Doktor Abdullah atau Abu Bakar deh. Hok kito duk turuk-turuk belako tu rake-rake dio tu deh. Babo, babo, panje babo kito tu deh. Duk kecek alu, alu, alu baso tu, oh, molek nah. Sayo duk Bakar tu. Keno nge tepak, keno nge maso dio guno pekatoe dio, tak ni. Lepah tu soal jawak, mace-mace banyok kebaike ke. Hok babo kito ni. Pah babo ni, boloh ni, boloh ni, nah, Abu Bakar kito ni. Doktor kito ni, hok ni pun ado terkenal nge apo, hal ehwal dunio Isle deh, perkembange dunio deh. Ha, soal jawak pun dale ruange dio pun ado jugok deh. Duk kecek hok ni jadi tubik lagu tu. Petawa gi jadi, ho, hok tu kato lagu tu, hok ni kato lagu ni. Deh. Pah belale, deh. Oh, belale kito duk tengoh duk galok, duk kukuk samo, kreng, kreng, kreng. Pah oghe atah duk jadi lagu tu. Pah kito oghe awe hok ni ni deh. Oghe awe sepo sayo deh. Tok tahu nok gi kok mano. Tok tahu nok gi kok mano. Oh, jadi lagu tu. Jadi saloh boh belako. Ho, belale mak lo, belale duk galok ho mo, duk kukuk kreng, kreng, belale. Deh, tue, deh, belale galok, ha, tue pun galok. Yo rapi lagu tu. Tak tue wadai lagi, tue wadai yo ado belako, belale ghama deh. Ha, belale ado belako. Belale tino, belale jate, belale deh. Dio ghama, ho, yo duk galok ah. Ha, tu. Pah kito deh jadi lagu tu, tu dio petawa lagu tu, meme yo. Petawa lagu tu, tu. Ho jadi duo-duo kito saye, kito kasih tu. Jadi lagu tu tahu nok gi kok mano kito ni. Oh, kalu ragak tu nok bagi beloh, bagi puok lagu tu tok keno lah kito ni deh. Kito tak dengar doh tok keno, tok molek lagu tu. Buak jadi so, ha, jadi deh. Jadi satu pekatoe deh. Lah buak forum lah dulu, kecek kiro dulu lagu mano. Tok leh pechum muko, tengok muko semuko, buak pechum sai samo-samo tu deh. Ha, lagu tu lah lebih kure yo. Nok menyapa di sini pado hari ni. Oh, pah pulok tu so lagi, yo, ni. Puok ni, puok kito, yo, deh, puok duk main belale, yo, setengoh-setengoh duk kecek tu deh. Ado lah banyok-banyok tek ime duk wayah molek belako, babo duk wayah molek belako deh. Tapi ado puok kito pun deh. Puok hok baso-baso ha. Baso hok berani kecek sikik lah deh. Tengoh-tengoh jale kito duk buak doh ni deh. Ha, buak bertanyo lah. Kalu musiak, kalu jadi gapo ni. Pui tanoh ke gapo tu, ha, buak gapo dio kato tok buak kok sejik, dio kato. Hai, panah, hai, keno jugok dio, dio kato. Ha, kalu jadi musiak, jadi judi, dio kato, ado jugok tu kecek lagu ni. Puok-puok kito belako tu deh. Kato guano? Ha, jadi judi, ha, sejik duk main cicok tok judi gak dio kato. Ha, nok gi waktu. Ha, jadi, ha, nok jadi saloh boh, saloh noh habih lah. Kabuk perut lah kito ni deh. Oghe awe tok tahu gapo ni. Itu lah lebih kure nok menyapa deh. Bagi oghe atah lah ni tu. Deh, mitok lah. Deh, jadi sepakak sekato lah. Lepah tu, kito pun oghe awe nok turuk tu lah. Payoh. Pasa gi kok turuk ni payoh. Deh, ha, gitu lah sikik banyok sayo nok menyapa pado hari ni tu lah. Ha, bak ni tu lah. Ye saloh sayo silak dale ucape, sayo harak maah, maah banyok-banyok lah deh. Sayo tok cetana di situ tu deh. Ha, sayo nok molek. Ha, nok molek, jadi molek, jadi baik belako puok kito lah. Ha, nok buak gitu lah. Ha, tu. Lepah tu, harak maah belako, hok mano buleh buak pikir, buak kiro tu buak pikir lah deh. Ha, lebih pado tu antaro duo sak ni jadi hibure, agak satu hibure lah. Deh, daripado seore ni deh. Hari ni kito nok kecek banyok ni lah. Hari ni tu deh. Esok tu kito nok kecek masuk dale tabir mipi kito pulok. Deh, lagu mano tabir mipi esok tu? Ha, ado doh tajuk, tapi kito ake nok ghoyak esok deh. Ake turuti bersamo esok di dale ruange tabir mipi bersamo. Insya-Allah. Buak hari ni tu sayo undur diri dulu. Denge akhir kato, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.